Yoo, wo fasluŋo banta, ɲiŋ fasluŋ doo fanaŋ ko fasluŋ, a ko fatanfansi be jaŋ, walla i ko naanee be jaŋ. Faraidu salati. Saloo la farloolu. Saloo kono farloo. Farloo wo le mu a misaali ɲaamiŋ feŋ kummaa ti, feŋ kummaa miŋ hani kiliŋ niŋ a mankita Alabatulaa la Alabatoo kono, Alabatoo muumee toomaa bee la naa, wo maa tinna a beteyaata. Kiliŋo la mankoo jee, wo ye a tinna ko a bee kaareeta. Nka ŋa a misaali nuŋ, n ko a ka munta niŋ i ko motoo be ɲaamiŋ. Motoo, feŋ doolu be jee le, niŋ wolu mankita jee, a mu farloo le ti, a buka taa, a ka loo le. Misaali doo, niŋ i ye motoo siŋolu, niŋ i ye i bee koloŋ, farloo le mu, motoo buka taa noo. Woto siŋolu la sotoo motoo ye, wo mu farloo le ti. Niŋ i ye motoo masiŋo muumee jindi ka a bondi a bala, motoo te taa la noo, niŋ wolu be keeriŋ. Wo mu farloo le ti, wo ye soto motoo to. Niŋ darayifoo maŋ tara motoo to, motoo buka taa noo, woto farloo le mu, wo ye soto noo motoo ye. Woto kuwolu minnu ye a loŋ ko i la Alabatoo to, Alabatoo buka taa noo minnu koo, Ala buka a muta minnu koo i ye, minnu fo i kunna wo kuwo to, fo i ye wolu naati, wo mu farloo le ti. Wo le mu wo feŋ kummaa ti. Saloo fanaŋ kono, feŋ kummaalu minnu be jee, minnu ye a loŋ ko, niŋ i maŋ wolu naati, saloo ɲiŋ maŋ sahaa, wolu taata le fo i ye 14 sii. Wo le a naa ko faraidu salati. Saloo la farloolu. Foloo foloo, farla foloo, niyatu salatil muayyanati. Saliwaati kerekereliŋo ka wo ŋaniya. Saliwaati kerekereliŋo wo le mu i ka naa saliwaatoo miŋ faŋo sali. Salilaa buka ɲiŋ ŋaniya dammaa ka a fo ko m be sali la Allah, ŋa ɲiŋ ŋaniya ka sali, ka Allahu akbar ke, hani. Ko m be ɲiŋ ŋaniya la, ŋa ɲiŋ ŋaniya ka salifanaa sali, niŋ salifanaa lem. Walla ŋa ɲiŋ ŋaniya ka alansaroo sali, niŋ alansaroo lem. Walla ŋa ɲiŋ ŋaniya ka fitiroo sali, niŋ fitiroo lem. Walla ŋa ɲiŋ ŋaniya ka saafoo sali, niŋ saafoo lem. Walla ŋa ɲiŋ ŋaniya ka subaa sali, niŋ subaa lem. Saliwaati wo saliwaati i ka miŋ sali, i be wo saliwaatoo le ŋaniya la. Wo le mu salaatul muayyanati, miŋ kerekereta, wo le mu i be miŋ na waatoo faŋo sali kaŋ. I ka a fo le muayyanati. I buka ɲiŋ ŋaniya doroŋ ko, ŋa ɲiŋ ŋaniya ka sali. Ŋa ɲiŋ ŋaniya ka sali, wo nte de. Mais ŋa ɲiŋ ŋaniya ka salifanaa sali, walla ka saliwaati kaari sali, i ka miŋ sali. Wo mu farla kiliŋ ne ti. Ŋaniyoo. I ka saliwaatoo miŋ sali, ka wo saloo ŋaniya, wo mu farloo le ti saloo kono. Fulanjaŋo, wa takbiratul ihrami, aniŋ haraam kabaroo. Haraam kabaroo, wo le mu i la wo Allahu akbar foloo, i ka duŋ saloo kono Allahu akbar foloo miŋ na. I ka i bulu fuloo wulindi Allahu akbaroo miŋ fee. Wo bulu wulindoo maŋ ke farloo ti de. Bari ka Allahu akbaroo fo i daa la, wo mu farloo le ti, wo le mu farla fulanjaŋo ti. Saloo la farla fulanjaŋo, wo le mu takbiratul ihram, i ko haraamu kabaroo. Haraamu wo le mu ɲiŋ ti ko, ate le ka i dundi saloo la luwaalu kono, fo a haraamiyaata i ye diyaamu. Ate le ye a haraamiyandi i kaŋ pour ka diyaamu. Ate le ye a haraamiyandi i kaŋ pour ka domoroo ke. Ate le ye a haraamiyandi i kaŋ pour ka i miŋ. Ate le ye a haraamiyandi i kaŋ pour ka kooma juubee. Ate le ye a haraamiyandi i kaŋ pour ka i la niidiyaa kuwolu ke miŋ niŋ saloo la baaroolu maŋ kiliŋ. Wo le a tinna i ko haraam kabaroo. Biriŋ i ye ate ke doroŋ, a haraamiyaata i ma saayiŋ pour ka kuu ke miŋ niŋ saloo la dookuwolu maŋ kiliŋ. I ko haraamiyandirilaŋ Allahu akbaroo, miŋ ka haraamiyandiroo ke salilaa kaŋ, kuwolu la minnu diyaata a ye pour ka a ke, a te i ke noo la kotee. Ɲiŋ saloo, haraam kabaroo wo le i dundi saloo la luwaalu kono, miŋ ye a loŋ ko i te diyaamu la noo, i te domoroo ke la noo, i te i miŋ noo la, i te kooma juubee noo la, i te taa noo la dulaa to daamiŋ diyaata i ye, i te moo salaamu aleykum na, i te moo murundi la salaamu aleykum na, ate ɲiŋ haraam kabaroo le, i ko haraamiyandiraŋ Allahu akbaroo, miŋ ye wo haraamiyandi i ma. Wo le mu farla fulanjaŋo ti. Wal qiyamu, aniŋ ka tara looriŋ, laha, wo Allahu akbaroo ye, tumoo miŋ na lanjuuroo te i la. Niŋ lanjuuroo te i la miŋ ye i bali loo la, niŋ i be Allahu akbar foloo ke la, i be tara la looriŋ a ye le. Niŋ i be ate ke la, i ka farla fula le bee samba ɲoo la. Ka Allahu akbaroo fo i daa la, wo mu farloo le ti. Ka tara looriŋ tumoo miŋ na i be a fo la, wo fanaŋ mu farloo le ti. Wo tuma i ka farla fula le samba ɲoo la wo waatoo la. Wal fatihatu, aniŋ ka Faatiha sooroo. Faatiha sooroo wo le mu alhamdulillahi sooroo ti, ka taa fo wala daallin. Wo sooroo i ka a fo le Faatiha. Wo Faatiha sooroo ka a karaŋ, a mu farloo le ti saloo kono. Wo Fatiha sooroo fanaŋ niŋ i be a karaŋ na, i ka farla fula le samba ɲoo la. Kaatu wal qiyamu, aniŋ ka tara looriŋ, laha, Fatiha sooroo karaŋo ye. Fatiha sooroo, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim. I ye a karaŋ fo wala dalin, farloo le mu. Bari i be a karaŋ na waatoo miŋ na, tumoo miŋ na lanjuuroo te i la, miŋ si i bali loo la, ka tara looriŋ, wo fanaŋ mu farloo le ti. Fatiha sooroo karaŋo mu farloo le ti, ka tara looriŋ a karaŋo ye fanaŋ mu farloo le ti. Niŋ wo bota jee, war rukuu, rukuu wo le mu ka jimi ka i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta, i ka a fo le rukuu. Ka jimi ka i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta. Ka i koo tembendi, aniŋ i toŋo niŋ i koo a bee tara leebuliriŋ. Wo rukuŋo wo le mu ka jimi ka i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta. Wo fanaŋ mu farloo le ti. War rafu, aniŋ ka i kuŋo wuli, minhu, ka bo rukuŋo to. I ye wo rukuŋo miŋ ke teŋ, i ye i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta. I te tenteŋ noo la wo fee de, ka taa ka i foŋo loo duuma, hani, fo i ye wuli i ye tiliŋ pereet, wo mu farloo le ti. Wo ka i kuŋo wuli, wo fanaŋ mu farloo le ti saloo kono. Was sujudu, sujudoo fanaŋ mu farloo le ti saloo kono. Muŋ ne mu sujudoo? Ka sujudi alal jabhati, i fondaa kaŋ. Fondaa la sujudoo, wo mu farloo le ti saloo kono. I ye a loŋ niŋ i sujudita, i suufu jamaalu ka sujudi le. Kaatu niŋ i sujudita, i ye i foŋo loo duuma, nuŋo fanaŋ ka tara laariŋ duuma, wo fanaŋ ka sujudi le. Bulu teetee fuloo fanaŋ ka tara laariŋ i tulu fuloo tembe fee, wo fanaŋ ka tara sujudiriŋ ne. Bulu teetee fuloo, i ka i fuloo landi i la sujudi dulaa kaŋ, i tulu fuloo tembe fee, wo fanaŋ be sujudiriŋ ne. I sinkondiŋolu kooma, i fanaŋ ka tara laariŋ, wolu fanaŋ be sujudiriŋ ne. I kumbaliŋ kuŋ fuloo, wolu fanaŋ ka tara laariŋ, wolu fanaŋ ka sujudi le. Bari ɲiŋ sujudiraŋ jooraŋolu bee, miŋ taa mu farloo ti jee, wo le mu foŋo ti. Wo le ye a tinna a ko was sujudi, aniŋ ka sujudi, alal jabhati, fondaa kaŋ, wo mu farloo le ti. War rafu, aniŋ ka i kuŋo wuli fanaŋ, minhu, ka bo wo sujudoo to, i ye wo follaa miŋ ke, i ye wo follaa miŋ ke, ka wuli ka sii kuu koteke, wo fanaŋ mu farloo le ti saloo kono. Wal i'tidalu, aniŋ ka tiliŋ, wo fanaŋ mu farloo le ti saloo kono. I'tidalu, ate ka soto saloo la dulaa fula le to. Saloo la dulaa fula be jee, i'tidalu wo le mu ka tiliŋ, ka tiliŋ pereeti wo dulaa fula, farloo le mu. Dulaa jumaa? Niŋ i jimita i ye i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta, ka wuli fo i loo ye tiliŋ pereeti, ka wuli fo i loo ye tiliŋ pereeti, wo mu i'tidalu le ti. Wo loo la wo tiliŋo fereŋ fo santo, wo mu i'tidalu le ti, wo mu farloo le ti saloo kono. Niŋ wo maŋ keta saloo kono, saloo maŋ beteyaa. Niŋ moo miŋ ye a kuŋo heɲɲi domandiŋ doroŋ, a taata sujudoo la, a la saloo tiɲaata. I'tidalu ka soto dulaa miŋ fulanjaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye i foŋo loo duuma, niŋ i ye i foŋo loo sujudi dulaa kaŋ, i ye wuli fo i siyo, i siitoo teŋ, i siyo ye tiliŋ, i be siiriŋ ɲaamiŋ, biriŋ i bota follaa to duuma, i ye sii fo i siyo muumee kontoo ye tiliŋ, i kana tara heɲɲiriŋ domandiŋ. Hani, i siyo muumee, i siitoo, i siyo, i loo kontoo, i siitoo to, a ye tiliŋ, wo fanaŋ mu i'tidalu ti. Ɲiŋ dulaa fuloo, biriŋ i ye rukuŋo ke, i ye wuli fo i loo ye tiliŋ pereet, aniŋ biriŋ i ye i foŋo loo duuma, i ye wuli i ye sii fo i siitoo to, i loo ye tiliŋ. Ɲiŋ dulaa fuloo mu, i'tidalu ka soto wolu le to, farloo le mu. Wat tumaninatu, aniŋ ka maafaa, ka maafaa wo le mu ka tenkuŋ. Niŋ i ye saloo la tenkuŋo, ate ka soto saloo la baara wo baara to. Misaaloo to, niŋ i ye jimi, i jimita, i ye i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta, i ye tenkuŋ, i ye maafaa, i ye i la time taa, fo i balajaatoo bee ye tenkuŋ, fo i la sitifaanoo bee ye tenkuŋ, wo koolaa i ye naa wuli noo. Niŋ i taata fanaŋ, i ye i foŋo loo duuma, i ye maafaa, i ye tenkuŋ, fo i balajaatoo ye tenkuŋ, fo i la sitifaanoolu ye tenkuŋ, wo koolaa i ye naa wuli i ye sii. Niŋ i siita fanaŋ, i ye tenkuŋ, fo i la sitifaanoo ye tenkuŋ, i balajaatoo ye tenkuŋ, i ye i la time taa, i ye i la waatoo taa, wo koolaa i ye naa muru, i ye sujudi fulanjaŋo ke. Niŋ i ye sujudi fulanjaŋo fanaŋ ke, i ye maafaa, i ye i la waatoo taa, i ye tenkuŋ, fo i la sitifaanoolu niŋ i bala faanoo, i balajaatoo bee ye tenkuŋ, wo koolaa i ye naa wuli noo. Saloo la baara wo baara niŋ i ye a ke, i ye tenkuŋ janniŋ i ka doo ke. Wo le mu tumaninatu ti, ka maafaa. Wat tartibu, aniŋ saloo la farloo doo le fanaŋ mu ɲiŋ ti de, ka merebetiroo ke bayna faraidiha, saloo la farloolu teema. Saloo la farloolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, saloo miŋ foloo foloo foloota, i ye foloo wo la, wo le mu ŋaniyoo le foloota. I ye saloo ŋaniya, i ka sali waatoo miŋ sali. Biriŋ i ye wo ke, i ko Allahu akbar foloo, wo bulata wo nooma, i ye wo bulandi wo nooma. Ka Fatiha sooroo karaŋ, i ye tara looriŋ, i ye wo fanaŋ bulandi wo nooma. Niŋ wo lakurata, i ye jimi, i ye i kumbaliŋ kuŋ fuloo muta, i ye tara tenkundiŋ, i ye wo fanaŋ bulandi wo nooma. Ni wo banta, i ye wuli, i ye loo, i ye tiliŋ pereji, i ye tenkuŋ, i ye wo bulandi wo nooma. Ni wo banta, i ye taa, i ye sujudoo ke, i ye wo bulandi a nooma. Saloo la miŋ ɲanta foloo la, i ye foloo wo la, miŋ ɲanta bula la wo nooma, i ye wo bulandi a nooma. I ka a fo le ko wa tartibu, ka merbetiroo ke, ka bulandi ɲoo noomaroo ke, bayna faraidiha, saloo la farloolu teema. Wassalamu, aniŋ saloo la lakurariŋo koolaa, i ko assalamu alaykum, wo assalamu alaykum, wo mu farloo le ti. Wa julusuhu, aniŋ salamu alaykum wo la siyoo. Assalamu alaykum, wo fota noo segondoo miŋ kono, minitoo miŋ kono, wo kontoo i la wo taroo siiriŋ, wo siyoo kontoo mu, tahiyaatoo, wo siyoo kontoo mu farloo le ti jee. Allazi, siyoo miŋ, yuqarinuhu, miŋ ye salamu alaykum nakinna ɲooyaa. Wo le mu salamu alaykum wo fota siyoo miŋ kontoo kono. Fo segondoo lem, fo segondoo 2 lem baŋ, fo minitoo kontoo lem baŋ. Wo siyoo kontoo, wo kana tara looriŋ de. I si a ke ɲaa wo ɲaa, i si korontoo ɲaa wo ɲaa, i be salamu alaykum fo la siyoo miŋ, wuccoo miŋ kono, wo be tara la siiriŋ ne. Wo siyoo kontoo fanaa mu farloo le ti. Wo kumoo banta. Saaɲi a murta ŋaniyoo le kaŋ, ŋaniyoo miŋ foloo foloo a ye a fo. A murta ka wo le laa, jankundi i ye koteke, ka seneyandi i ye koteke. A ko wa sartu niyati, ŋaniyoo la saratoo mu miŋ ti, muqaranatuha, ŋaniyoo ɲanta nakinna ɲooyaaroo ke la le de, li takbiratil ihrami, haram kabaroo ye. Haram kabaroo wo le mu Allahu akbar foloo ti. Ni i ye a je ka haram kabaroo, ate le ka kuwolu haramyandi i ma, i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, ate le ye i bulandi wolu kono, saaɲi i te tara la i faŋ sawoo, komi n ŋa a fo ɲaamiŋ kuŋ foloo, wo le mu haram kabaroo ti. Saaɲi wo haram kabaroo niŋ ŋaniyoo be tara la nakiriŋ ɲoo la le. A te ke la ko biriŋ i be salijii mutoo la le mu, i ye ɲiŋ ŋaniya ko n ka taa salifanaa le sali. I ye bo naŋ salijii mutoo la, i lakurariŋo, i naata doroŋ i ko Allahu akbar, ka a fo n ŋa ŋaniya le nuŋ biriŋ m be salijii mutoo la. Hani, ko wuccu dunta i teema le. A ŋaniyoo niŋ Allahu akbar foloo, feŋ maŋ ɲaŋ na dunna i teema. I ye a ŋaniya ɲaamiŋ, ko m be saliwaati kaari le sali la, n ŋa ɲiŋ ŋaniya ka saliwaati kaari sali. Wo looto le mu haram kabaroo ye bula a nooma. Bari ka a fo ko, biriŋ m be siiriŋ jana, n ŋa ɲiŋ ŋaniya nuŋ ko n ka naa salifanaa le sali, i be siiriŋ wo siyoo to fo i lakurata, i naata wuli, saaɲi i wulita ɲaamiŋ i ko Allahu akbar. Wo ŋaniyoo jee, wo niŋ ɲiŋ maŋ naki ɲoo la de. A ko ŋaniyoo, a la saratoo mu ɲiŋ ne ti, aniŋ Allahu akbar foloo, i ye i naki ɲoo la. I ye a ŋaniya ɲaamiŋ, ko m be salifanaa sali la walla alansaroo, wo looto i ye Allahu akbar foloo fanaŋ nakindi a la. A saratoo le mu wo ti. Kumoo banta. Saayiŋ saloo la farloolu, wolu banta le. A bi naa bula la miŋ kono saayiŋ, wo le mu saloo la sunnoolu ti. Sunnoo, wo le la kummaayaa be farloo kaŋ, farloo nooma. Sunnoo, wo le la kummaayaa be farloo nooma. Farloo wo le mu feŋ kummaa foloo foloo ti, miŋ ye a loŋ ko, feŋ kummaa te wo kaŋ fereŋ fereŋ saloo la farloolu kono. Sunnoo, wo le la kummaayaa be farloo nooma. Saayiŋ a ka naa bula sunnoo le nooma. A ko, wa sunanuha, saloo la sunnoo de, sunna foloo foloo a ye miŋ fo, a ko aliqaamatu, sali londoo. Sali londoo, ka a fo الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Wo sali londoo wo le mu wo ti. Wo mu sunnoo le ti saloo kono, a maŋ ke farloo ti saloo kono. Wa suratu, aniŋ sooroo fanaŋ karaŋo mu sunnoo le ti saloo kono de. Allati, sooroo miŋ, ba'da al fatihati, miŋ ka karaŋ Fatiha sooroo karaŋo koolaa. I ye a loŋ Fatiha sooroo la farlayaa, a ye wo fo i ye le. Aniŋ ka loo Fatiha sooroo karaŋo ye, wolu mu farloo le ti. Bari sooroo miŋ ka laa Fatiha sooroo kaŋ, walla aayoolu minnu ka laa Fatiha sooroo kaŋ, wolu mu sunnoo le ti. A fa soora koteŋo miŋ ka laa Fatiha kaŋ, sunnoo le mu wo ti. Walla aayoolu minnu ka laa Fatiha sooroo kaŋ, sunnoo le mu wo ti. Wal qiyamu, aniŋ ka tara looriŋ, laha, wo sooroo karaŋo ye. Faatiha sooroo karaŋo mu farloo le ti. Ka loo a karaŋo ye fanaŋ mu farloo le ti. Wo ɲaama le mu fanaŋ ko sooroo miŋ ka laa Faatiha kaŋ, a karaŋo mu sunnoo le ti. Ka tara looriŋ a karaŋo ye, wo fanaŋ mu sunnoo le ti. Wa sirru, aniŋ ka kullooroo ke, fima, daa wo daa, yusarru, i ka kullooroo ke, fihi, damiŋ, saloo kono. Daa wo daa ɲanta ka kulloo, salifanaa muumee ka kulloo le, alansaroo muumee ka kulloo le, fitiroo la labanna kiliŋo, a ka kulloo le, saafoo la arikaŋ labaŋ fuloolu, i ka kulloo le. Saloo kono damiŋ ɲanta kulloo la ka a kulloo, wo mu sunnoo le ti. Wo mu sunnoo le ti. Wa sirru, aniŋ ka kullooroo ke, fima, dulaa to saloo kono, yusarru, i ɲanta kullooroo ke la, fihi, damiŋ. Damiŋ ɲanta kulloo la ka a kulloo, i ka damiŋ kulloo ka a kulloo, wo mu sunnoo le ti saloo kono. Wal jahru, aniŋ ka lankenemandiroo ke, ka fintindiroo ke karaŋo la, fima, dulaa to, saloo to, yujharu, i ka lankenemandiroo ke, fihi, damiŋ. Damiŋ ɲanta lankenemandi la saloo kono ka a lankenemandi, wo mu sunnoo le ti. Fitiroo la arikaŋ fula foloolu, fitiroo la arikaŋ fula foloolu, a ka lankenemandi le, a lankenemandoo mu sunnoo le ti. Saafoo, a la arikaŋ fula foloolu, a ka lankenemandi le, a lankenemandoo mu sunnoo le ti saloo kono. Subaa la arikaŋ fuloo muumee, i ka lankenema le, lankenemandoo mu sunnoo le ti saloo kono. Jumoo la arikaŋ fuloo muumee, i ka lankenemandi le, i lankenemandoo mu sunnoo le ti saloo kono. Saloo daa wo daa ɲanta lankenemandi la, ka a lankenemandi sunnoo lem. Daa wo daa ɲanta kulloo la, ka a kulloo sunnoo lem. Wa sami Allahu liman hamidahu, aniŋ sami Allahu liman hamidahu, ka kumoo fo a fo dulaa to saloo to, sunnoo lem. Niŋ i be kuŋo wuli la, niŋ i be kuŋo wuli la, i ka a fo le, sami Allahu, wo fasaroo wo le mu Ala Taala ye moyiroo ke le, liman, moo la, hamidahu, miŋ ye ate Ala Taala tentu. Ala Taala, moo buka a fo a ye ko kaari ye i tentu le. Hani, Ala Taala ye moo la Ala tentoo moyi le. Wo kumoo kaŋo, ka a fo a fo dulaa to saloo to, wo mu sunnoo le ti. Sami Allahu liman hamidahu. Almaamee ka wo le fo, aniŋ dammaa salilaa. Miŋ be sali kaŋ almaamee kooma, wo ka a fo le, rabbana wa lakal hamdu. Bari almaamee, aniŋ miŋ kiliŋ be sali kaŋ, wolu ka a fo le ko sami Allahu liman hamidahu. Wa kullu takbiratin, saloo kono, Allahu akbar wo Allahu akbar, illal ula, niŋ a maŋ ke Allahu akbar foloo le ti, biri i ye wo foloo fo a banta, wo mu farloo le ti. Toomaa bee, fo janniŋ i be salaamu aleykum na, a bee mu sunnoo le ti. Allahu akbar wo Allahu akbar, Allahu akbar foloo booriŋo koolaa jee, fo janniŋ i be salaamu aleykum la, wo toomaa bee mu sunnoo le ti. Bari Allahu akbar foloo, i ka a fo ate le takbiratul ihrami, ate mu farloo le ti. Niŋ wo bota jee, i daa ye Allahu akbar wo Allahu akbar fo saloo kono, a bee mu sunnoo le ti. Wa tashahhudani, aniŋ tahiyaa fuloo, i bee fanaŋ mu sunnoo le ti. Tahiyaa, a kalimoolu foo, tahiyaa kalimoolu foo, sunnoo le mu. Wal julusu, aniŋ ka tara siiriŋ, lahuma, tahiyaa fuloo kalimoo foo ye, sunnoo le mu. A ka munta le ko, sooroo miŋ ka laa Faatiha kaŋ, sunnoo le mu a ti, ka tara looriŋ a karaŋo ye, sunnoo le mu. Tahiyaa fanaŋ be wo le ɲaama, a kalimoolu karaŋo dammaa dammaa sunnoo le mu. Ka tara siiriŋ a kalimoolu karaŋo ye, wo fanaŋ mu sunnoo le ti. Wo le mu a ko, wa tashahhudani, aniŋ tahiyaa fuloolu, wal julusu, aniŋ ka tara siiriŋ, lahuma, tahiyaa fuloo ye. Wo fanaŋ mu sunnoo le ti. Wa taqdimul Fatihati, aniŋ ka Faatiha sooroo karaŋo tambindi, ka foloo Faatiha sooroo karaŋo la, ala surati, soora koteŋo kaŋ miŋ ɲanta laa la a kaŋ. I te foloo la sooroo la de, wo koolaa i naa Faatiha sooroo karaŋ de, hani de. Ka foloo Faatiha sooroo karaŋo la, wo koolaa i bi naa miŋ laa la a kaŋ sooroo to walla aayoolu to, i ye naa wolu laa a kaŋ, wo fanaŋ mu sunnoo le ti. Wa taqdimul Fatihati, aniŋ ka Faatiha sooroo karaŋo tambindi, ala surati, sooroo kaŋ miŋ ɲanta laa la a kaŋ. Wa taslimatu saniyatu, aniŋ assalamu aleykum fulanjaŋo, wa salisatu, aniŋ assalamu aleykum sabanjaŋo. Saloo kono, fallankoo ka assalamu aleykum saba le soto dinkiraa doo to, tembe doo to. Waati jumaa, tumoo miŋ na i niŋ almaamoo le salta, aniŋ i niŋ moo salta fanaŋ miŋ be i maraamaa fannaa. Kaatu salaamu aleykum foloo miŋ mu farloo ti, niŋ i be wo ke, i ka wo tiliŋ, i ka i ɲaadaa tiliŋ i bulubaa maafaŋ ne la, miŋ be i bulubaa maafaŋ na, i ka i ɲaadaa tiliŋ wo le maafaŋ na. Salaamu aleykum foloo fee, miŋ mu farloo ti. Niŋ wo bota a la, i be salaamu aleykumoo fo la le ka i ɲaa tiliŋ almaamoo maafaŋ na. Tumoo miŋ na almaamoo ye salaamu aleykumoo ke le ka naa fallankoolu bee kaŋ, fallankoo fanaŋ bee ɲanta assalaamu aleykumoo murundi la almaamoo kaŋ ne. Wo salaamu aleykum fulanjaŋo, i be i ɲaa tiliŋ na almaamoo maafaŋ na, ka wo salaamu aleykumoo murundi almaamoo maafaŋ na. Salaamu aleykum sabanjaŋo, i be wo ke la i maraa maafaŋ na, niŋ a ye a tara ko moo be jee. Kaatu a ye a tara wo maarii miŋ be i maraa maafaŋ na, wo fanaŋ ye salaamu aleykumoo ke le ka a tilindi naŋ ite maafaŋ na. Wo tuma ite fanaŋ be salaamu aleykum sabanjaŋo ke la le, ka i ɲaa tiliŋ moo maafaŋ na, miŋ be i maraa maafaŋ na. Wo ye a ke salaamu aleykum saba ti. Foloo, wo mu farloo le ti. Fulanjaŋo mu sunnoo le ti, sabanjaŋo fanaŋ mu sunnoo le ti. Bari ɲiŋ salaamu aleykum fulanjaŋo niŋ ɲiŋ sabanjaŋo, a ko lil ma'mumi, fallankoo, i ye wo ɲini wo le bulu. Fallankoo, wo le mu miŋ ka sali almaame kooma. Almaame kooma salilaa, wo le mu fallankoo ti. Wo almaame kooma salilaa miŋ mu fallankoo ti, niŋ a salaamu aleykumta salaamu aleykum foloo la miŋ mu farloo ti, a be a ɲaa tiliŋ na moo maafaŋ na miŋ be a bulubaa maafaŋ na. A ye naa muru koteke ka salaamu aleykumoo ke, ka a ɲaa tiliŋ almaame maafaŋ na. A ye naa muru koteke ka salaamu aleykum sabanjaŋo ke, ka a ɲaa tiliŋ moo maafaŋ na miŋ be a maraa maafaŋ na. Wolu bee mu sunnoo le ti. Wo fulanjaŋo niŋ wo sabanjaŋo, wolu mu sunnoo le ti. Wal jahru, aniŋ ka lankenemandiroo ke saloo wo saloo to, bi taslimi, salaamu aleykumoo la, al wajibati, miŋ waajibiyaata. Wo salaamu aleykum foloo miŋ mu farloo ti, miŋ mu waajiboo ti, niŋ i be wo ke la i ka a lankenemandi le, i ka a foo fintindi le. Wo foo fintindoo, ka a fo assalaamu aleykum, wo foo ka a lankenemandi, wo mu sunnoo le ti saloo kono. Wassalatu, aniŋ ka neemoo ɲini, ka Allahumma salloo fo ala rasulillah, Ala taalaa la kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa miŋ ye. Tahiyaato dulaa be jee, i ka Allahumma salloo fo jee, ka a fo jee sunnoo le mu. Wa sujudu, aniŋ ka sujudi, alal anfi, nuŋo kaŋ. I ye a loŋ ŋa a fo foloo ke ko sujudoo, ka sujudi fondaa kaŋ, wo mu farloo le ti sujudoo to. Bari suufu koteŋolu ka sujudi le de, kaatu nuŋo ka sujudi le, buluteete fuloolu ka sujudi, kumbalinkuŋ fuloolu ka sujudi, sindafata fuloo, i daakuloo la dandaŋo la sinkondiŋolu, wolu fanaŋ ka tara laariŋ bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ka sujudi. Bari sujudoo to, fondaa taa, wo mu farloo le ti. Bari ɲiŋ toomaalu, wo le naa a ko wa sujudu. Sujudoo fanaŋ mu sunnoo le ti de, ka sujudi alal anfi, i nuŋo kaŋ. Sallaa la sujudoo, a nuŋo ye tara laariŋ duuma, sujudi feŋo kaŋ, sunnoo le mu. Wal kaffayni, aniŋ buluteete fuloo ye tara laariŋ tulu fuloo tembe fee, sujudi feŋo kaŋ, sunnoo le mu. Wa rukbatayni, kumbalinkuŋ fuloo fanaŋ ye tara laariŋ duuma, i kana yoŋ, ye tara laariŋ, sunnoo le mu. Ye tara laariŋ sujudi feŋo kaŋ, sunnoo le mu, kumbalinkuŋ fuloo. Wa atrafil qadamayni, aniŋ sindafata fuloo daakuloo sinkondiŋolu, wolu fanaŋ ye tara laariŋ duuma, wo fanaŋ mu sunnoo le ti saloo kono. Wa suturatu, aniŋ suturoo. Suturoo, li gayril ma'mumi, fallankoo tanaa ye. Suturoo wo le mu ɲiŋ ti ko, almaame walla moo kunkiliŋ salilaa, a ka miŋ landi a ɲaatiliŋo la, walla a ka miŋ londi a ɲaatiliŋo la. Ɲiŋ kamma niŋ a silata moo bi naa tambi la a ɲaatiliŋo la. Niŋ i silata ko, n ka sali daamiŋ to teŋ, moo bi naa tambi la n ɲaatiliŋo la. Almaami niŋ wo ye a ke a dammaa dammaa, hani moo wuli jamaa le be a kooma, ate dammaa la a ke wolu bee wasa le. Almaami niŋ ate ye a ke doroŋ, moo koteŋ te a ke la koteke, a ye moo bee wasa le. Bari niŋ miŋ dammaa ka sali, wo to moo maŋ ite wasa ko i faŋo le la, i faŋo le be a ke la. Wo suturoo fanaŋ, a be laariŋ alhaala naani le la. Wo suturoo, wo feŋo miŋ i ka a londi i ɲaa to, a feŋo ɲanta nonkonkatoo sii la janfoo la le, nonkonkatoo. A ye ke feŋo ti miŋ bambanta, a ye seneyaa. Bari jumaalu le ɲanta a ke la, walla niŋ jumaalu le mu ka tambi almaamoo ɲaatiliŋo la? Moo wo moo niŋ a ye a tara ko i ye sutura feŋo je, i ye wo suturoo je, i ka wo miŋ landi almaami ɲaatiliŋo la, walla i ka wo miŋ londi almaami ɲaatiliŋo la, niŋ i ye wo je jee, i se tambi noo le. Ɲaa wo ɲaa ɲaama, tana te jee, i se tambi a ɲaatiliŋo la. I ye wo le difensoo ke jee teŋ. Bari a be laariŋ ɲaamiŋ, a ko, المار والمصلي قد يأثمان معا، وقد لا يأثمان معا. قد يأثم المار دون المصلي، وقد يأثم المصلي دون المار. A be laariŋ alhaala naani le la, niŋ i ka tambi salilaa ɲaatiliŋo la. A ko salilaa, aniŋ miŋ tambita salilaa ɲaatiliŋo la, i fuloo bee se junuboo soto le, alhaaloo doo be la. A bi naa wo fataŋfansi la. I fuloo bee fanaŋ se deŋ ne, i maŋ junuboo soto fereŋ. Bari miŋ tambita almaamoo ɲaato, a se junuboo soto noo le, a ye a tara, miŋ tambita sallaa ɲaato, a se junuboo soto noo le, a ye a tara a tambita miŋ ɲaato, wo maŋ junuboo soto. Salilaa, ate se junuboo soto noo le, miŋ tambita a ɲaato, wo maŋ junuboo soto. A bi naa wolu le fataŋfansi la. A ko, keɲaa miŋ i ye a loŋ ko niŋ a keta wo ɲaama, i fuloo bee ye junuboo soto, wo le mu ɲiŋ ti ko, almaami, salilaa ɲiŋ, a maŋ sali dulaa doo soto, a se sali daamiŋ na, niŋ a maŋ ke a be sali kaŋ daamiŋ to teŋ. Tambilaa fanaŋ miŋ tambita salilaa ɲaato, a maŋ dulaa soto, a se tambi noo daamiŋ na, daamiŋ maŋ ke salilaa ɲaatiliŋo ti, a naata tambi salilaa ɲaatiliŋo la. Wo tuma saayiŋ itolu bee mumee, i maŋ junuboo soto. I fuloo bee maŋ junuboo soto. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ salilaa maŋ dulaa doo soto a se sali daamiŋ, moo te tambi la a ɲaato daamiŋ na, niŋ a maŋ ke ɲiŋ dulaa ti. Ɲiŋ miŋ fanaŋ tambita salilaa ɲaato, a maŋ dulaa doo soto a se tambi niŋ daamiŋ na, niŋ a maŋ ke ka tambi salilaa ɲaatiliŋo la. I fuloo bee ye lanjuroo soto, i maŋ junuboo soto. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, i fuloo bee ye junuboo soto le. Wo le mu ɲaadii ti? Ɲiŋ salilaa ye dulaa doo soto le, a se sali daamiŋ na, moo te tambi la a ɲaato daamiŋ. A maŋ naa taa sali wo to de, a naata sali dulaa to, moo se tambi a ɲaato daamiŋ. Ɲiŋ miŋ tambita sallaa ɲaato, ate fanaŋ ye dulaa doo soto le, a se tambi niŋ daamiŋ na, daamiŋ maŋ ke sallaa ɲaatiliŋo la, a naata tambi sallaa ɲaatiliŋo la. Ɲilu bee mumee maŋ lanjuru soto. Ɲiŋ sallaa ye dulaa soto le, a se sali daamiŋ, moo te tambi la a ɲaato daamiŋ na, a maŋ taa sali wo to. Miŋ fanaŋ tambita sallaa ɲaato, a fanaŋ ye tambi dulaa doo soto le, a se tambi daamiŋ na, daamiŋ maŋ ke sallaa ɲaatiliŋo ti, a naata tambi sallaa ɲaatiliŋo la. I bee ye junuboo soto. A se ke alhaala la, salilaa dammaa le be junuboo soto la, miŋ tambita salilaa ɲaatiliŋo la, wo te junuboo soto la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ salilaa, ate ye dulaa soto le de, a se sali daamiŋ de, moo te tambi la a ɲaato daamiŋ. A maŋ taa sali wo to, a naata sali dulaa to, moo se tambi a ɲaato daamiŋ na. Ɲiŋ miŋ tambita a ɲaatiliŋo la duŋ, dulaa kote ti jee, ate se tambi noo daamiŋ na, daamiŋ maŋ ke sallaa ɲaatiliŋo ti. Wo tuma saayiŋ ate ye lanjuroo le soto, a tambita niŋ sallaa ɲaatiliŋo la, kaatu dulaa doo ti jee, a se tambi niŋ daamiŋ na. Wo tuma ate maŋ junuboo soto. Bari sallaa miŋ ye dulaa doo soto, a se sali daamiŋ, a maŋ taa sali wo to, a naata sali daamiŋ, moo se tambi a ɲaato daamiŋ na, niŋ moo tambita a ɲaato, ate sallaa ɲiŋ, ate le ye junuboo soto. Naaninjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko sallaa maŋ junuboo soto de, bari miŋ tambita a ɲaato, wo le ye junuboo soto. Wo keta ɲaadii? Ate miŋ salta teŋ, a maŋ dulaa doo soto a se tambi daamiŋ, daamiŋ maŋ ke a salta daamiŋ to teŋ. Ɲiŋ miŋ tambita a ɲaato duŋ, wo ye dulaa doo soto le a se tambi niŋ daamiŋ na, daamiŋ maŋ ke sallaa ɲaatiliŋo ti. A tambita niŋ sallaa ɲaatiliŋo la. Sallaa ye lanjuroo soto, dulaa doo ti jee a se sali noo daamiŋ na. Miŋ tambita a ɲaato, a maŋ lanjuru soto, dulaa doo bi jee le a se tambi niŋ daamiŋ na. A ko a be laariŋ ɲiŋ alhaala naanoo le kaŋ. I fuloo bee se deŋ noo le i ye junuboo soto, i fuloo bee se deŋ noo i maŋ junuboo soto, sallaa se junuboo soto, tambilaa maŋ junuboo soto, tambilaa se junuboo soto, sallaa maŋ a soto. Wala na والسترة, wo suturoo miŋ fanaŋ i ka a laa ɲaatiliŋo la, walla i ka a londi jee, mu sunnoo le ti لغير المأموم, fallankoo tana. Fallankoo wo buka a ke. Almaami le ka a ke, walla damma sallaa. وأقلها, a ko wo konto, wo suturoo miŋ i ka a laa, walla i ka a londi salilaa ɲaatiliŋo la, غلظ رمح, a la domandiŋo, a te jii la noo miŋ ye duuma la, a domandiŋo, وأقلها, a domandiŋo, غلظ رمح, tamba faloo la kuliyaa konto, miŋ ye wo sii bambaŋo la, tamboo i ka a kata ɲaa wo ɲaa, wo dokoo konto, miŋ ye wo sii bambaŋo la, wo, a se ke wo ti. Aduŋ wa tuli dira'in, a la janfoo se nonkoŋ kato le janfoo konto sii. Tahiratin, a ye ke feŋ senuŋo ti. Sabitatin, a si ke feŋ sabatina ti, a miŋ be sabatiriŋ. Misali to, niŋ i ye beeyaŋo taa, i ye a siti i ɲaatiliŋo la, i ye a ke, beeyaŋo buka sabati. A be taa niŋ naa la, a si ke a ye bo jee. Woto feŋo miŋ ka sabati, a te bo la jee niŋ i maŋ a bondi jee, wo feŋo le ka ke noo moo ɲaatiliŋo ti, ka a londi walla ka a landi. A ye ke feŋ seneŋo ti doroŋ, a kana ke kosoo ti. A se nonkoŋ kato sii janfoo la, a kana ke samatoo ti. Moo doolu bi jee, i si samatoo taa, i ye a landi moo ɲaatiliŋo la. Samatoo maŋ a noo de, miŋ be ko samatoo fanaŋ maŋ a noo. Miŋ janfata, komi ɲiŋ palastiki siiraŋolu walla wo siifaalu, miŋ janfata, a banbanta, wo le ye a noo, a seneyaata, aduŋ a sabatita fanaŋ. Gayru muwaswisin, miŋ te ke la wiisiwaasa feŋ ti, miŋ te moo sondomoo jakasi la. Feŋo doo bi jee, misaaloo to teepoo le mu, ɲiŋ teepu janbaa, raji janbaa, i ye wo le londi i ɲaatiliŋo la. I hakkiloo fele, a be taama kaŋ, a la wo butoŋ doo wo le ka a ɲaji, a la wo butoŋ doo wo le ka a murundi kooma, a la wo butoŋ doo wo le ka a samba ɲaato, a la wo safeeri doo wo mu, wo ka ɲiŋ ne fo. I hakkiloo bee be wo le kaŋ, woto wo ka i sondomoo jakasi le. Miŋ be i sondomoo jakasi la, hani a janfata, a banbanta, a seneyaata, i te wo ke noo la ɲaatiliŋo la. Wa fadailuha, a ko saloo, a be saloo le kono. Saloo la fisamanteyaa kuwolu. Saayiŋ saloo la farloolu, a ye wolu fo le. Saloo la fisamanteyaa kuwolu. Miŋ mu a la sunnoolu, saloo la sunnoolu, a bota wolu kono, a bota wolu le saata kaŋ, wo banta. Miŋ be bula la wo nooma, wo le mu saloo la fisamanteyaa kuwolu ti, i ye minnu kanu saloo kono. A maŋ ke sunna ti de, a maŋ ke farla ti, bari i ye a kanu le salilaa ye a naati, a ye a ke. Wo le mu fisamanteyaa kuwolu ti. Saloo la wolu, foloo foloo, raf'ul yadayni. Bulu fuloo wulindoo be fisamanteyaa kuwolu le kono. Bulu fuloo wulindoo indal ihram, haram kabaroo waatoo. Haram kabaroo wo le mu, i ka i bulu fuloo wulindi Allahu akbar foloo miŋ fee. Wo bulu fuloo maŋ ke farla ti jee de, i maŋ ke, bulu fula wulindoo ɲiŋ, i maŋ ke farla ti saloo to, i maŋ ke sunna ti saloo to, bari i ye a kanu le. I ka i bulu fuloo miŋ wulindi niŋ i be Allahu akbar foloo fo la. Wo Allahu akbar foloo, ka a fo i daa la, wo le mu farloo ti. Bari bulu wulindoo jee, wo maŋ ke farloo ti de, a maŋ ke sunnoo ti, i ye wo kanu le. I ye i fuloo wulindi, i ye a kanu, hatta tuqabila, hani fo i fuloo, i bulu fuloo, bulubaa buloo, maraa buloo, i fuloo ye tembe, al udunayni, tulu fuloo tembe fee. I bulu fuloo wulindi, fo i bulu teetee fuloolu ye tembe i tulu fuloo fee, tulu janba fuloo fee. Fisamanteyaa kuwo le mu wo ti saloo kono. Wa qawlul ma'mumi, aniŋ fallankoo la kumakaŋo, wal fajji, aniŋ damma salilaa la kumakaŋo, ka a fo rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal hamdu kumoo ka a fo, miŋ damma ka sali. I ye a loŋ niŋ i damma ka sali, i damma, i ka a fo le, sami Allahu liman hamidahu, ite kiliŋo, i ye muru i ye a fo, rabbana walakal hamdu. Ɲiŋ kalima fuloo bee, i ka i bee laa ɲoo kaŋ ne i ye i fo, tumoo miŋ na i damma le ka sali. Niŋ i ko sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu, damma salilaa. Niŋ i ka sali almaamoo le kooma, ali ka a talaa teema, almaamoo si a fo sami Allahu liman hamidahu, fallankoo si a fo rabbana walakal hamdu. Bari niŋ i kiliŋ ne ka sali, i damma le ka ɲiŋ kumakaŋ fuloo bee dete ɲoo la i ye i fo. Rabbana, wo fasaroo wo le mu ɲiŋ ti, ka a fo Maariyo, ntolu Maari, walakal hamdu, tentoo be i ye. Maari, tentoo be i ye. Wo le mu rabbana walakal hamdu ti. Wat ta'minu, aniŋ ka a fo amin, a fanaŋ maŋ ke sunna ti de, a maŋ ke farla ti, amin kumoo fo ba'dal Fatihati, Fatiha sooroo timmariŋo koolaa. Fatiha, niŋ i ko wala dallin, ka a fo amin, wo mu fisamanteyaa kuwo le ti, wo mu kanu kuwo le ti saloo to, a maŋ ke sunna ti, a maŋ ke farla ti. Wo amin fanaŋ, lil fajji, damma salilaa, wo be a fo la a faŋ ye le, baawo ite damma le be saloo la, moo doo te a fo la i nooma ko amin ko. Woto niŋ i damma be saloo la, niŋ i futata wala dallin dulaa to, i faŋo ye a fo i faŋ ye amin. Wal ma'mumi, aniŋ fallankoo, miŋ ka sali almaame kooma, niŋ almaamoo ko wala dallin, almaame kooma sallaa, wo le mu fallankoo ti, wo be a fo la amin. Wala yaquluha, bari a te aminu kumoo fo la de, al imamu, almaamoo. Niŋ wo ko wala dallin, wo buka a fo amin de, minnu be a kooma, wolu le ka a fo amin. Almaamoo, salindirilaa, niŋ wo futata wala dallina Fatiha sooroo to, a buka a fo ala amin de, fallankoolu wolu le be a fo la amin. A ko wala yaquluha al imamu. Almaame, wo buka amin kumoo fo de. Almaami buka amin kumoo fo, illa fi qira'ati sirri, fo kulloo karaŋ dinkiraa to. Niŋ a ka salifanaa le sali, walla niŋ a ka alansaroo le sali, walla niŋ a tara fitiroo la arkan labaŋ kiliŋo le mu, walla saafoo la arkan labaŋ fuloolu le mu, wolu ka kulloo le, wolu moo buka almaamoo la karankaŋo moyi. Ate miŋ ye a loŋ a be temberiŋ damiŋ, a ye a loŋ ne ko a be temberiŋ wala daalina le fee, a faŋo ye a fo amin. Almaami, niŋ a be dulaa karaŋ na damiŋ kulloo karaŋo le mu jee ti, a faŋo le be a fo la amin. Niŋ a maŋ ke kulloo karaŋ dulaa ti, lankenemandi karaŋo le mu, fallankoo le be a fo la amin. A ko, wala yaquluha, almaami buka amin kumoo fo, wala yaquluha al imamu, imam wo buka amin fo de, illa fi qira'ati sirri, fo kulloo karaŋ dinkiraa to. Wa tasbihu, subhanallahi kumoo fo, a be saloo la fisamanteyaa kuwolu le kono, fi ruku'i, tumoo miŋ na i jimita ye kumbaliŋ kuŋ fuloo muta, wo le mu ruku'u ti. Niŋ i jimita ye kumbaliŋ kuŋ fuloo muta, ye subhanallahi kumoo fo, ye wo le kanu jee, wo foo mu kanu kuu le ti, ye a kanu le, a maŋ ke sunna ti, a maŋ ke farla ti. Wa du'a'u, aniŋ ka duwaraŋo karaŋ, ye wo le kanu, fi sujudi, sujudoo to, biriŋ i ye i foŋo loo duuma, i la sujudi dulaa to, i foŋo be looriŋ duuma, ye a kanu ye duwaraŋo karaŋ. Wo duwaraŋ karaŋo, a maŋ ke sunna ti, a maŋ ke farla ti, ye a kanu le. Wa tatwilul qira'ati, aniŋ ka karaŋ sooroo janfandi, ye wo le kanu, fi subhi, subaa to, wa zuhru, aniŋ salifanaa, taliha, wo be nakiriŋ subaa la, karaŋ soora jaŋ kanoo to. Subaa saloo niŋ salifanaa saloo. Ɲiŋ saliwaati fuloo, ye soora jaŋolu karaŋo, ye wo le kanu i fuloo to. Ka bo Suuratul Hujuraat. Soora jaŋolu wo le mu ka bo Suuratul Hujuraati. Suuratul Hujuraati ka naa Abasa. Ka bo Suuratul Hujuraati ka naa Abasa. Wo kontoo ka feŋ karaŋ jee, ye wo le kanu subaa saloo to, aniŋ salifanaa saloo to. Kanoo le mu, a maŋ ke sunna ti, a maŋ ke farla ti, bari ye a kanu wo le ɲaama. Ka bo Suuratul Hujuraati ka naa Abasa. Ye wolu kontoo kono karaŋo le kanu, subaa saloo ye, aniŋ salifanaa saloo ye. Wa taqsiruha, ye karaŋ sooroo kuntoo sutiyandoo le kanu, kana sooroo janfandi de, kana soora jaŋo karaŋ, ye wo le kanu, fil asri, alansaroo to, wal maghribi, aniŋ fitiroo to. Fitiroo niŋ alansaroo, ka bo Wadduha, wadduha wal layli iza saja, ka taa Bi rabbin nasi, ka taa Bi rabbin nasi. Wo kontoo, ye wo le karaŋo kanu, alansaroo to, aniŋ fitiroo to. Niŋ miŋ be fitiroo sali la, walla niŋ miŋ be alansaroo le sali la, i maŋ a kanu ye soora jaŋo karaŋ. Ye miŋ kanu i ye, wo le mu ye soora sutuŋo karaŋ, ka bo Wadduha ka taa Bi rabbin nasi, alansaroo to aniŋ fitiroo to. Wa taqsiruha, aniŋ ka karaŋ sooroo sutiyandi, fil asri, alansaroo to, wal maghribi, aniŋ fitiroo to. Wa tawassutuha, aniŋ ye karaŋ sooroo teema kundankayandoo le kanu, fil isa'i, saafoo to. Niŋ miŋ be saafoo sali la, ka bo Abasa ka naa Wadduha, wo le mu teema kundankoo ti. Ka bo Abasa ka naa Wadduha, wo le mu teema kundankoo ti. Ye wo le karaŋo kanu saafoo salilaa ye. Soora sutuŋo, wo le mu ka bo Wadduha ka taa Bi rabbin nasi. Ye wo le kanu alansara salilaa ye aniŋ fitiri salilaa ye. Teema kundankoo, wo le mu ka bo Abasa ka naa Wadduha. Ye wo le kanu moo ye miŋ be saafoo sali kaŋ. Ka bo Suuratul Hujuraati ka naa Abasa, wo le mu soora jaŋolu ti. Ye wo le kanu moo ye miŋ be subaa sali kaŋ aniŋ salifanaa. A ko, wa takunu suratul ula, salilaa, a la karaŋ soora foloo, a ka karaŋ sooroo miŋ foloo karaŋ. Wo si ke de, karaŋ sooroo miŋ ka naa qabla saniyati, janniŋ fulanjaŋo ka naa, wo foloo, atwala, wo le si janfa de, minha, diina arkan fulanjaŋo sooroo ti. Niŋ i be daa wo daa niŋ a ye a tara ko, Fatiha niŋ sooroo le ka laa jee, wo tuma, niŋ i ye Fatiha karaŋ, a la arkan foloo foloo to, i be sooroo miŋ laa la Fatiha kaŋ, wo sooroo le ɲanta janfa la arkan fulanjaŋo la sooroo ti. Misaaloo to, niŋ a ye a tara ko i la soora foloo, i la arkan foloo sooroo, niŋ a ye a tara Qul ya ayyuhal kafiruna le mu, misaaloo le mu. Niŋ Qul ya ayyuhal kafiruna, i ye wo le laa i la soora foloo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na soora fulanjaŋo la sooroo ka a selendi Qul ya ayyuhal kafiruna ye santo la. Hani, i be jii la duuma le. Biri Qul ya ayyuhal kafiruna, i ye wo le karaŋ ka loo foloo to, loo fulanjaŋo i ɲanta Iza jaa nasrullahi le karaŋ na, walla Tabbat yada, walla Qul huwa Allahu ahadun, walla Qul a'udhu bi rabbil falaqi, walla Qul a'udhu bi rabbin nasi. Bari kana sele, loo foloo la sooroo, kana sele wo ye santo la loo fulanjaŋo to. I be jii la a ye duuma la le. Ka wo le fo. Wa takunu suratul ula, loo foloo a la sooroo, saloo la loo foloo sooroo, wo se ke, i ye a loŋ, loo fulanjaŋo, qabla saniyati, wo le ka naa niŋ loo fulanjaŋo, wo loo foloo la sooroo, atwala, wo se janfa, minha, diini loo fulanjaŋo la sooroo ti. Niŋ i ye loo foloo la sooroo dati daamiŋ, fulanjaŋo, jii a ye duuma la, kana sele a ye santo la, jii a ye duuma la. I ye wo le kanu. Wal hay'atu, aniŋ i ye keeɲaa le kanu salilaa ye saloo kono, al ma'lumatu, keeɲaa miŋ lonta, keeɲaa kende, keeɲaa bete, keeɲaa daaji kooriŋ, keeɲaa kuluuriŋ, keeɲaa kende. Moo wo moo ye i je i be saloo la, a ye a loŋ ko ɲiŋ mu saloo la. Bari i be saloo la, moo ye i je a maŋ a loŋ faŋ ko i be saloo la. Feŋ te fo i la maaɲaa, i la keeɲaalu. Hani, ko sallaa la keeɲaa ɲanta a yitandi la le ko a be saloo le la. Salilaa la keeɲaa ɲimmaa, a la daajiko kendoo, a la alhaala ɲimmaa, a la saloo kummaayandoo, wo ɲanta a yitandi la le ko a be saloo le la. Wal hay'atu, aniŋ alhaala kende, keeɲaa kende, keeɲaa al ma'lumatu miŋ lonta, i se wo ke i la saloo kono, fi ruku'i, biri rukuŋo to le mu baŋ, keeɲaa kende ke i la rukuŋo to, a yita, a ye loŋ ko i be saloo le la, a yitandi ko i be saloo le la. I la rukuŋo to, i alhaala ɲimmaa yitandi de. Wa sujudi, aniŋ i la sujudoo to, i alhaala ɲimmaa yitandi i la sujudoo to. Wal julusi, aniŋ i la saloo siyolu bee to. Siyo, moo wo moo ye i je, i siitoo le mu baŋ, i sujudiriŋ ne mu baŋ, i rukundiŋ ne mu baŋ, a ye a loŋ ko i be saloo le la. Feŋ te fo i la keeɲaa kende, i la keeɲaa kummaayaariŋo miŋ ye a ke, faŋ kummaayandoo miŋ ye a ke, faŋ sulandoo miŋ ye a ke, i Maariyo kulloo ɲooyaa la miŋ mu Allah ta'ala ti. Wo keeɲaa kende ke i la saloo keeɲaa bee to, i la saloo la alhaaloo bee to. Wo le ye a tinna a ko wal hay'atu, aniŋ keeɲaa, salilaa ye keeɲaa ke de, i ye wo le kanu. Al ma'lumatu, keeɲaa miŋ maa lonta, a lonta, a beteyaata, fi ruku'i, rukuŋo to, wa sujudi, aniŋ sujudoo to, wal julusi, aniŋ siyo to. Ɲiŋ bee to, keeɲaa kende ke bee to. Wal qunutu, alkunutoo fanaŋ mu fisamanteyaa kuwo le ti saloo kono de, a maŋ ke sunna ti. Wo le ye a tinna niŋ i ye alkunutoo tu jee, i buka sujudi a ye de. Fisamanteyaa kuwo buka sujudi saloo kono. Niŋ moo wo moo ye alkunutoo tu saloo kono, i buka sujudi a ye. Hani niŋ i tawuta le i ye a tu jee, i ɲinata le i ye a tu jee, sujudi te jee qabla, sujudi te jee ba'da. A mu fisamanteyaa kuwo le ti. Wal qunutu, alkunutoo fanaŋ mu fisamanteyaa kuwo le ti saloo kono. Bari alkunutoo, sirran, i ka ate karaŋo kulloo le, i buka a lankenemandi. Aduŋ ate ka ke fanaŋ qabla ruku'i, janniŋ salilaa ka rukuŋ. Wo le mu sallaa, a ka ke subaa saloo le to. Subaa saloo fanaŋ, a la arkan fulanjaŋo, i ye wo karaŋ ne, i ye Fatiha sooroo karaŋ a banta. I ye sooroo laa Fatiha kaŋ, wo sooroo fanaŋ banta. Miŋ tuta jee doroŋ, wo le mu ka taa rukuŋo la. Janniŋ i ka taa rukuŋo la, i ye alkunutoo karaŋ, i ye a nakindi sooroo karaŋo la. Biriŋ sooroo karaŋo banta, i ye alkunutoo karaŋo naki a la, i ye a kulloo. Wo le ye a tinna a ko qabla ruku'i. Ate ka ke le subaa la arkan labaŋo, a la arkan fulanjaŋo wo labaŋo, i namanaŋ rukuŋ na, i ye alkunutoo karaŋ. A ka ke fanaŋ wa ba'da surati, aniŋ subaa la arkan fulanjaŋo la sooroo banta, rukuŋo maŋ ke foloo. Fi saniyati subhi, subaa la arkan fulanjaŋo. Subaa la arkan fulanjaŋo, karaŋ sooroo banta le fereŋ, eyo, aniŋ janniŋ i ka rukuŋ. Wo tuma le i ka alkunutoo karaŋ. A ko wa yajuzu, alkunutoo karaŋo se daa le fanaŋ de, ba'da ruku'i, rukuŋo keeriŋo koolaa. I ɲanta a karaŋ na le nuŋ janniŋ i ka rukuŋ. A se ke noo i ɲinata, fo i taata rukuŋ. Wo to rukuŋo keeriŋo fanaŋ, a ko hani saayiŋ a meedaŋ a karaŋ, i se a karaŋ noo rukuŋo keeriŋo, janniŋ i ka taa sujudoo la. Wa du'a'u, i ye duwaaraŋ karaŋo le fanaŋ kanu de, duwaaraŋ, ba'da tashahhudi sani, tahiya fulanjaŋo koolaa, tahiya fulanjaŋo, tuma miŋ na i futata abduhu wa rasuluhu, i ye continue i ye duwaaraŋo doo laa a kaŋ, a maŋ ke sunna ti de, a maŋ ke farla ti, bari i ye a kanu tahiyalaa ye le, a ye duwaaraŋo karaŋ, tahiya fulanjaŋo la abduhu wa rasuluhu, i la futoo jee koolaa. Wa yakunu tashahhudu sani, tahiya fulanjaŋo de wo se ke, atwala, wo se janfa, minal awwali, diini tahiya foloo ti. Wo niŋ sooroo karaŋo i kunna falinta ɲoo ye le. Sooroo miŋ ka laa arikaŋ fulanjaŋo sooroo, arikaŋ foloo sooroo kaŋ. Arikaŋ foloo la sooroo, ye a kanu wo le ye janfa diini arikaŋ fulanjaŋo la sooroo ti. Bari niŋ tahiyaa mu, tahiyaa fulanjaŋo, ye wo le la janfoo kanu diini tahiyaa foloo ti. Tahiyaa foloo se sutiyaa tahiyaa fulanjaŋo ti. Tahiyaa fulanjaŋo, wo se janfa tahiyaa foloo ti. Bari sooroolu, soora foloo, arikaŋ foloo la sooroo, wo se janfa arikaŋ fulanjaŋo la sooroo ti. A ko wa yakunu tashahhudu sani, tahiyaa fulanjaŋo, wo se ke de, atwala, wo se janfa, minal awwali, diini tahiyaa foloo la karankaŋo ti. Nde fisamantiyaa kulaa be wo le kono de. Wat-tayamunu, aniŋ ka bulubaa kankeyaa, bis-salami, assalamu aleykum fee miŋ mu farloo ti. Assalamu aleykum miŋ mu farloo ti. Niŋ i be a fo la, i be a fo la assalamu, ye ɲaadaa tiliŋ tiliboo maafaŋ na. Aleykum, ye i kuŋo laamandi wo la, i bulubaa maafaŋ na. Wo le mu ka bulubaa kankeyaa, i kuŋo, i ɲaadaa, i be a laamandi la i bulubaa maafaŋ na. Wo le mu tayamunu ti. Ka bulubaa kankeyaa, assalamu aleykum wo kumoo fee, i ɲaadaa la, ye wo le kanu. Wa tahriku sababati, aniŋ saloo kono ye a kanu, i bulukondiŋ seedoo, niŋ i be tahiyaa la, ye a mammandi, fi tashahhudi, tahiyaa to. I bulukondiŋ labaŋo, i be wo ŋoji la le. Miŋ be wo nooma ye wo ŋoji, teemankoo ye wo fanaŋ ŋoji, bulukondiŋ coodiraŋo ye wo fanaŋ ŋoji, a ye wo tilindi, wo bulukondiŋ seedoo, i be wo le mammandi ka wo le fo teŋ, bulukumbaa fanaŋ ye tiliŋ. Tumoo miŋ na i bulukondiŋ seedoo, i be tahiyaa la, ye a mammandi, a ko ye wo le kanu. Kaɲiŋ sitindi ko, midradatun li seytaani. Seytaani ne busarlaŋo le mu ɲiŋ ti, kaɲiŋ miŋ mammandi teŋ, i ka seytaani le bayi la. Ye wo ŋaniyaa, a wo mammandoo to. Wa tahriku sababati, aniŋ bulukondiŋ seedoo, coodiraŋo, ye a mammandi, fi tashahhudi, tahiyaa to. A ko wa yukrahu l-iltifatu, ye karala juubee kon ne, karala juubee, bulubaa karala, maraa karala. Bari kooma juubee, wo ye saloo tiɲaa le de. Bari ye miŋ koŋ, wo le mu sallaa be saloo la, a ka a ɲaa tiliŋ bulubaa maafaŋ na, a ka a ɲaa tiliŋ maraa maafaŋo la. Wo le mu iltifatu ti. Karala jiibee, ye wo kon ne, fi salati, saloo kono. Wa taghmidul aynayni, aniŋ sallaa la ɲaa fuloo tawuŋ, ye wo fanaŋ kon ne sallaa ye saloo kono. Niŋ moo be sali la, a ko wa yukrahu l-iltifatu. Karala jiibee, ke ɲaa fayi bulubaa karoo la, walla maraa karoo la, ye wo kon ne. Bari ka kooma jiibee fereŋ, wo ye saloo tiɲaa le, niŋ wo keta doroŋ saloo kuntuta le. Bari i ka i bulubaa la karoo jiibee, i ka i maraa la karoo jiibee, ye wo kon ne. Wo booriŋo je a ko wa taghmidul aynayni, aniŋ ka ɲaa fuloo biti. I be saloo kono, sallaa, a ka a ɲaa fuloo biti, ye wo fanaŋ koŋ sallaa ye le, a be saloo kono a ka a ɲaa fuloo biti. Wal basmalatu, a ko aniŋ bismillahi rahmani rahim, ye wo fanaŋ foo kon ne. Yoo, waaliyoo sotota jee, lonnaalu la karoo la. Doolu ko, bismillahi rahmani rahim mu aayoo le ti, Fatiha sooroo to, alhamdulillahi rabbil alamina. Doolu ko a mu a kono aaya, fansuŋ aayoo le ti. Wo le ye a tinna doolu ka a naati. Doolu ko hani, a maŋ ke a kono aayoo ti. Wo waaliyoo la sotoo lonnaalu kamma. Yoo, i ko ye a kon ne, doolu ko ye a kon ne, doolu ko a ɲanta naa la le. Wal basmalatu, aniŋ bismillahi rahmani rahim. Wa ta'awwuzu, aniŋ ka a fo a'uzu billahi mina shaytani rajim. Ka wo fanaŋ fo saloo kono, ye wo kon ne, fil faridati, farla saloo to. A ko wa yajuzani, bari ɲiŋ fuloolu daata le de, wo le mu bismillahi rahmani rahim, aniŋ a'uzu billahi mina shaytani rajim, i fuloo foo daata le, fin nafli, naafili saloo to. Wal wuqufu, aniŋ saloo kono a konta salilaa ye le, ye a koŋ, saloo la konkuwolu, a be wolu le kono, i maŋ lafi miŋ na saloo kono. Saloo la konkuwolu, ye a koŋ salilaa ye le, a ye tara looriŋ ala rijlin wahidatin, siŋ kiliŋo kaŋ. Siŋ fula le be moo la, jamaa jamaa. Siŋ kiliŋo ye wo yoŋ, ye wo cikandi, ka a laa siŋ doo kaŋ, ka siŋ kiliŋo yoŋ, ka tara looriŋ i siŋ kiliŋo la. A ko ye wo kon ne salilaa ye saloo kono. Wal wuqufu, ye a kon ne salilaa ye, a ye tara looriŋ ala rijlin wahidatin, a siŋ kiliŋo kaŋ. Haa, a naata a fo ko, illa an yatula qiyamuhu, fo niŋ a ye a tara de ate salilaa la loo wucoo wo le meeta de, fo siŋ kiliŋo bataata. Bituŋ a ka siŋolu dahandi ɲoo la. Niŋ a ye doo wulindi, a ye wo yoŋ, a ye tara looriŋ doo la, a ye wo foɲondi ɲiŋ doo la. A si naa ɲiŋ doo fanaŋ londi, a ye wo doo yoŋ, a si wo doo fanaŋ foɲondi wo doo la. Feŋ nte fo loo la wucoo la mee kamma. Niŋ loo la wucoo la mee, wo le mu saaboo ti, wo le ye a tinna a ye a siŋ kiliŋo yoŋ, a ko woto a se daa le. Bari niŋ a maŋ ke wo le ti, a maŋ daa salilaa ye, ka siŋ kiliŋ doo yoŋ, ka siŋ kiliŋ doo tarandi looriŋ. Fo niŋ a tara de loo wucoo wo le meeta. A ko, waqtiranu rijlayhi, aniŋ ye a koŋ salilaa ye, a ye a siŋ fuloo dapu ɲoo bala. Tumoo miŋ na i be looriŋ, i ɲanta i siŋolu bo la ɲoo bala le domandiŋ. I siŋ fulolu i kana i napu ɲoo bala, i kana i dapu ɲoo bala, i kana i nakindi ɲoo la. I siŋ fuloo bo ɲoo bala, yo, ye kenendiŋ duŋ i fuloo teema. Bari ka i dapu ɲoo bala, ye wo koŋ ne. Waqtiranu rijlayhi. Aniŋ salilaa ye a siŋ fuloo dapu ɲoo bala, a ye i nakindi ɲoo la, yo, ye wo koŋ ne salilaa ye saloo kono. Wa ja'lu dirhamin, aniŋ ka dalasoo ke, walla pemoolu, walla konoŋolu, walla tasabayi kesoo, walla feŋ ka feŋ ke fi famihi, a daa kono. Wa ja'lu dirhamin, aniŋ ka dalasoo ke, aw gayri, walla wo tana, feŋ wo feŋ doroŋ, niŋ a si moo suula a daa kono, a maari ye a ke, fi famihi, a daa kono. Wa ja'lu dirhamin, aniŋ ka dalasoo ke, aw gayrihi, walla wo tana, fi famihi, ate salilaa daa kono. Wa kadhalika, a be wo le ɲaama, a konta salilaa ye, kullu ma, feŋ wo feŋ, feŋo bee, yushawwishuhu, miŋ si a wisiwasa, feŋ wo feŋ si a sondomoo jakasindi, a ye a koŋ ne, a ye wo tarandi fi jaybihi, a la jiboo kono, aw kummihi, walla a ye a tafu a la dendika daaturoo to, aw ala zahari, walla a ye a ke a koo kaŋ, a ye a siti feŋ to, a ye a kisi a koo bala, a ye a tara hakkiloo bee mume be nakiriŋ wo feŋo dammaa, a be wo le miiroo kaŋ. Ye wo koŋ ne salilaa, i hakkiloo be tara la miŋ miiroo kaŋ, miŋ nte ke la Ala Taala dammaa ti, ye wo ke i la jiboo kono, walla ye wo ke i la dendika daaturoo to, ye a tafu i la feŋ bala, walla ye a tafu feŋ bala, ye a siti i koo to. A ye a tara i hakkiloo bee mume be looriŋ wo feŋo dammaa le kaŋ. I hakkiloo maŋ tara miirariŋ Ala Taala la. I hakkiloo maŋ tara miirariŋ Ala Taala la kaakuwolu la saloo kono. Fo i hakkiloo be looriŋ wo feŋo le kaŋ dammaa, ye miŋ ke i la jiboo kono, ye miŋ tafu i la dendika daaturoo to, ye miŋ ke i koo kaŋ. A ye wo koŋ ne. Salilaa ka feŋ kote ke a feŋ bala, a si miŋ miira, miŋ niŋ saloo miiroo, miŋ niŋ Ala miiroo, miŋ niŋ Ala la aayolu miiroo maŋ kiliŋ. Miŋ si samba Ala kaŋ. Wo le ye a tinna a ko, wa kadhalika, a be wo ɲaama, a konta le, kullu ma, feŋo bee konta le, yushawwishu, miŋ si salilaa wisiwasa, a si a sondomoo jakasi, fi jaybi, a ye wo ke a la dendika daaturoo, a ye wo ke a la jiboo kono, aw kummihi, walla a la dendika daaturoo to, aw ala zahari, walla a koo to, fo a be a tafu la fataroo le bala baŋ, fo a be a tafu la feŋ bala, a siti a koo to, a wo bee konta le. Wat tafakkuru, aniŋ a konta salilaa ye le ka tara i miira kaŋ, ka tara i miira kaŋ i la saloo kono, fi umuri duniya, duniyaa kuɲaalu to, duniyaa kuwolu. Hakkiloo bee be duniyaa kuwolu le miira kaŋ. I la marsee to, i la kunkoo to, i la dookuu dulaa to, i la kuu wo kuu, i la duniyaa kuwolu to dammaa, i hakkiloo bee be miirariŋ wo le la. I la duniyaa kuɲaalu, hakkiloo bee be minimmininding wolu le la doroŋ, ka i miira wo dammaa le la. Ye wo koŋ salilaa ye le. Salilaa ɲanta i miira la Ala le la. Aniŋ Ala le be kulloo la. A ye a hakkiloo samba Ala kaŋ, Ala la kaakuwolu kaŋ, a ɲanta wo le ke la. Diini, ka i miira a la duniyaa kuwolu dammaa la, ka Ala Taala miiroo, ka Ala Taala la kaakuwolu miiroo, ka wo bondi a sondomoo kono. Ye wo koŋ salilaa ye le. Wat tafakkuru, aniŋ ka i miira, ye wo koŋ ne de, salilaa ye tara i miira kaŋ doroŋ, fi umuri duniya, duniyaa kuɲaalu la. Wa kullu ma, aniŋ i ye a koŋ ne salilaa ye i miira feŋ wo feŋ na, yushghiluhu, miŋ si a suulandi, miŋ si a biisindi kuu doo la, ka a hakkiloo samba kuu doo kaŋ, anil khushu'i, ka a hakkiloo bondi Ala ɲaasilaŋo bala. Miŋ si a hakkiloo samba Ala ɲaasilaŋo kaŋ, ye wo le kanu a ye. Bari miŋ si a hakkiloo bondi Ala ɲaasilaŋo bala fereŋ, ye wo koŋ salilaa ye le. Ka i miira kuu doo la, miŋ si a hakkiloo bondi Ala ɲaasilaŋ kuwolu bala, ye wo koŋ ne. Wa kullu ma, aniŋ feŋ wo feŋ, ye a bee koŋ salilaa ye le, yushghiluhu, miŋ si a suulandi, miŋ si a sondomoo samba, ka a sondomoo taa, ka a biisindi, ka a suulandi, anil khushu'i, ka a bondi Ala ɲaasilaŋo bala, fis salaati, saloo kono. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.